Aio, kamataunga bwa ti na toro irarikim. Ao ma nini. Nunu, kamataunga bwa. Kamataunga bwa. Kine, ko kemena. Nara tami. E mao. Nunu, ti titina nunga te bwai anne. Ngkai kan tero kan te mwananga kan aota moa ara mike. Ai ti a tara tamnein. Ti a takakaro bwa are kan taekinaki. Ti a, no, ai takakaro tao. Ne, ne, ne. Ena. Antai kina, antai kina. Ko, antai ti a takakaro. Ai, moan mairoun te kairoti. Kairoti. Ti a takakaro. Mauri. No, ko iru. No, ti na mate iroum. No, no, ti a takakaro. Ena. Ao tara no. Ma am tia e ara bwai tamnein. Kanenia bwa namba ena ongo ne ari. Ari roi oin. Ti a kari roi oin. Ena, ti tautau no. Ngke. No, no, e na kinaki ma tamam. A kini maiu. Ngke bwa are. Arau arau ko taekin. Ari, e aki mwaaka irou. Ai arau nei. Kanenia bwa namba e aki ongo ari. Ai arau nei bwa are. Ti ngai ongo ari, e aki ongo. Nei bwa are. N takaruari. Ko kona n taetae n aekan bwanaau, e? Arau nei bwa are. Ao tamam. Bwa aua. Arau Andrew. No, no, ti a takakaro. Ai, raki toki tai mani. Bwa kai, ti a kai toki tai. Arau Andrew. Ai, ai. No, no, ti a tabo taka. Arau nei, arau tamau rabwa. Ngkai kan e roko are kan kamaura, kan kamaura. Ai, mauri te kamara, ena, ena. Tenua, nako web. Aia. Tauraoi kan nakon te rawe tamnein. Ngkai au ika waimi aon Buariki ke. Nako web. No, no, kamataunga. Bane rumo barang kan kamakina. No, ti a takakaro. Ia, ti a nome ta o morek. Ia, na. Ia, bane bwa o me, sa, sa, bane, no. No, ko mara kina. E tu beru bwa kaki. Anne te kabo, kan o bwete, ti a bwete nua. Te kerai, te tiku. Kamara, nako we. No. Kai aki, kai aki, na bere bwa. Ni to mo kita unte kai kai. An, no. So kita koro dia. An, e man doro. Ai. No, ai kinge mena bwa ia. Takakaro ke. Sei takakaro, ia bwa i wara na bwa kinge. Ai, e na kairiri bwa kinge. No, ai. Ai, sei takakaro. Ia, e na kairiri bwa kinge. No, e na kairiri bwa kinge. Nako. Kararoaira bwa ko a niniaki ngkai.